من انگور سیایم بر سر دار، من مرواری درشتم پرخریدار. بشو کرجه بنیش لاور نگاه دار، سرت بچه چی دانه قیمتی یار. گفت لاپان تو حق لاپان خو خاطر خواستن. خوندن. اینو اداره‌جات دوخونن شهربانو، ولی ایسه مالیگان دوخونن حاجبانو. چره حاجبانو دوخونن شمره؟ وقتانو شاه دنیا اینو شهربانه، می پیر گود مثلاً بول شاید بد بگم، اینو واسه خودش دوخون حاجبانو، بعد موجب همه دوخونن حاجبانو. شاه سنم گفتن چر بنه، ما گفتن شاه زنان چر بنه، ما گفتن. کی گفتی حرفانه؟ پیلاتان بیچارن، جوره. ایسه الان ده ادا هر جوره بنان بنان ده. انگلیسی پنگلیسی مچلو میشتی. همه اون. ایسه چی؟ نقشش از کل آره؟ نقش. هر چی همه ما چاده اوره اون تو یاد بیگیری. این نقش شیمی خدابیامرز ما شما یاد بده. پس ای کار جوراب‌بافی مخصوص زمستانه، آره؟ آره دیگه، یعنی مخصوص زمستان بیکاری. ای طرحش طرحای دیگه هم داره، نه؟ اون هزار جوره. هزار جور طرح داره، درسته؟ آه. خب، این چند تا میله؟ پنج تا. پنج تا باید ببون حتماً. حتماً، حتماً. بیشتر باید ببون یا نه، این پنج تا؟ نه، باید؟ بیشتر دیگه نبون. کمتر همه جورابون خراب. نه کمتر ببون، نه بیشتر. این جوراب مخصوص منطقهٔ دیلمانه؟ این مخصوص دیلمانه. کارخانه. ای جوراب‌بافی با پنج تا میل مخصوص منطقهٔ دیلمانه، البته ماسوله هم دانه. ماسوله هم دانه، اون باشون فرق داره، نه؟ آه، خیلی. ای چیز کلاف پشمی گوسفنده، آره؟ آره، آره. از کجا تهیه کنین اینه؟ اونا دیلمان دوکاندارن، هرن، من مرن، امرن هیلی کلاف بریم واچینیم، اونیشون جورو بودیم. اوختن وقتی همه مارن چرک بنن. چورک با چورک. آه، چورک بنم، پشم والا، بشورم والا. والج پاگوده. بریسن ادون هم بوجو، اون جوراب خوب بو. خودگل بوچی. چی؟ خودگل گوتم. خودگل. آره. خودگل بو. این وقت این پو خوب بو. خودگل بوچی، پو اسپیلی آدمن. خودگل جورو بوگود امیرشان شون اسپیلی آدمن. یعنی پیتون امره باسا. خودگل. آره، خودگل. خودگل چطور بو یعنی؟ خودگل تو باهی سیبید، پیتون هینو بیجون گل ده که دیگر رنگ نده. برجسته بو. آه، اینجور. یعنی دستای مثلاً اینو برجسته بو، آره، آره. اونو گفتن خودگل. اونو گفتن خودگل. گفتن بوری اسپیلی آدم بهینه. پس ای کلاف کاموا، ای کلاف پشم گونن پو، آره؟ آه، اینو گفتن پو. پو. آه. بعد ای پو الان از پشم گوسفند ایسه. آره دی. کارخانه بریشتره دی. ای کارخانه بریشتره. آره. منتها دست‌بریشته هم داریم، درسته؟ دست‌بریشته نه، یه بنم دست‌بریشته داره. این کارخانهٔ اصفهانه. این مال کارخانهٔ اصفهان. از اصفهانه. آره. امروز از اصفهانه، درسته؟ آره، پو فقط از اصفهانه. یه اختر کنیم، بیکارش تمام.